O Josef penas ap koleste, kai ap leskro kheer garda das: Kre kol gone kol murshendar phardo djob, jaake bud har dre djala. Un tchip hakeneskre lowe pral an lengre gone. Un mo rupno krugo tchip khetne mit lengre lowe pral an o gono ko tarnestar. Un ko rom kras, har o Josef leske penas. Taissarlakro djan i mursha pengre esle penge. Har jon gar dur glan o foro his, penas o Josef ap koleste, kai ap leskro kheer garda das: Le sik kole murshen palla. Te tapreh len, pen ap lende: Hoske kran tumer tchilatcho koowa ap miro rajeste? Job his latcho ap tumende. Tumer tchoran miro rajeskro rupno krugo, kai pijell job un durkrell lo dran. Hi gar mishto, hoi kran. Un ko rom, kai das garda ap o Josefeskro kheer, las len palla, tapras len un penas kal laba ap lende. Hoske rakrell miro rai hawe laba? Hawo koowa krah mer gar. Kol lowe, kai hatsam pral an mare gone, anam tuke pale dran o them Kanaan. Fe hoske tchoram an tiro rajeskro kheer rup oder sonakai? Miro rai, tu te hatseh ko krugo pash jekeste mendar, nai deh les mulo. Un mer wawar wah tire budepangre. Mishto, mer krah jaake har penan. Kowa wela miro budepaskro, kai hatsenna o tcharo. Tumer wawar nai djana. Koi las hakno sik peskro gono tele ap i phub un kras les pre. Un job rodas an o gono haknestar, fun o phureder bis pash o tarnestar. Un job hatsas o krugo an o gono fun o Benjamin. Koi raissran le pengre koola an kotja, un hadan pengre gone pale ap i esle, un djan pale an o foro. O Juda peskre phralentsa djan an o Josefeskro kheer. O Josef his noch koi, un jon witsran pen glan leste ap i phub. Hawo tchilatcho koowa kran tumer? Djinenn gar, kai rom har me durkrell nai? Penas o Juda ap leste: Hoi penas mer tuke, miro rai? Har nai sikrah, kai hi men kek doosh an kau koowa? O Dewel dell men phagi. Miro rai, mer ham kanna tire budepangre, mer un kowa, pash koneste o tcharo hatslo was. Hawo koowa krau gar. Ko rom, kai hatsan o krugo pash leste, hunte well miro budepaskro. Tumer wawar nai djan khere pash tumaro dadeste. Koi was o Juda glan un penas ap leste: Mangau tut, mo rai, muk man tuha rakrell. Ab gar chojedo ap mande, mo rai. Denn tu hal jaake baro har o baro rai pral Egipten. Miro rai, me dom miro wast koi pre, kai anau o tchawes pale. Me penom ap miro dadeste: Te anau les tuke gar pale, well i phagi pral mande un atchell ap mande, jaake raha har djiwau. Dran kowa muk man te wap me tiro budepaskro, miro rai. Muk ko tchawes te djal peskre phralentsa. Me nai djau gar pash miro dadeste, te hi ko tchawo gar pash mande. Kamau gar, te djal miro dadeske tchomoni, te hi ko tchawo gar pashel. Koi rikras nai pes o Josef buder gar pale glan lauterende, kai trul leste tardo hi. Un job penas ap kol Egiptarja: Djan tumenge mandar! Un kek his pashal, har job penas, kai job lengro phraal hi. Un job rowas soreles, un i Egiptarja shunan kowa, ninna i menshe an o kheer fun o baro rai. Me hom o Josef. Djiwell miro dad? Leskre phrala penan nai tchi ap leste. Lenge atchas o rakepen krik i daaratar. Awenn nesh pash mande. Un jon wan nesh. Me hom o Josef, tumaro phraal, kowa, kai bikran tumer. Kanna hunte khaitell tumen kowa gar, kai bikran man. Choirenn tumen gar pral kowa. O Dewel bitchras man glan tumende kate, te merenn i menshe gar bokhatar. Dui bersha bokran le an kau them, un pantch bersha hi glan lende, kai tchiwenn nai kek djob an i phub, witar gar anenn nai djob dre. Un o Dewel bitchras man glan tumende an kau them, te lell job tumen dran i bari bok win, te merenn tumer un tumare tchawe gar ap i phub. Jaake han gar tumer kai anan man kate, o Dewel anas man kate. Un job kras man dad pral o baro rai, un rai pral leskro tselo kheer, un pral o tselo them Egipten. Kanna djan sik pash miro dadeste pale, un penenn leske: Jaake penell tiro tchawo Josef: O Dewel kras man rai pral o tselo them Egipten. Kanna am pash mande, am sik. Tu djiwess an o them Gosen, neesht pash mande. Tu un tire tchawe, un tire tchawengre tchawe. Ninna tire bakre, grumja un halauter hoi tut hi. Un me dau tut lauter, hoi tut hunte well djipaskre. Jaake te wess gar tchorwelo, tu un tiri familja un lauter hoi tut hi. Pantch bersha hi glan mende, kai hi menshen tchi te chal. Tumer dikenn tumare jakentsa, ninna miro phraal Benjamin dikell, kai tchatchepaha me hom, kai rakrell tumentsa. Penenn miro dadeske fun miro tselo railepen, kai man hi an o them Egipten. Penenn leske fun halauter hoi dikan, un anenn les kate, anenn les sik. Un job peras peskro phraleske Benjamin trul i meen un rowas. Un ninna o Benjamin rowas ap leskro petch. Un job tchomras peskre tsele phralen un rowas ap lengro petch. Un koi pal rakran leskre phrala leha. An o kheer fun o baro rai shunan le kai o Josefeskre phrala wan. Un kowa his mishto o baro rajeske un peskre pralstune budepangre. Un o baro rai penas ap o Josefeste: Pen tire phralenge: Krenn jaake, tchiwenn chapen ap tumare fiche un djan an o them Kanaan. Un lenn tumaro dades un tumare tsele menshe, un awenn pash mande, un kamau te dap tumen o feteder an o them Egipten, te chan tumer o latcheder chapen ko themestar. Un jon djan dran o them Egipten, un wan an o them Kanaan, pash lengre dadeste Jakob. O Josef djiwella! Dik doch, o Josef djiwella! Job hi o rai pral o tselo them Egipten. Koi atchas leskro dji tardo, un job patsas len gar. Un jon penan leske lauter hoi o Josef penas. Un har job dikas kol wurdja, hoi o Josef bitchras leske, was lo pale soreles. Doha kanna, me patsau tumen. O Josef, miro tchawo, djiwella. Me djau kote, te dikap les glan miro merepen. Un o Jakob kras pes ap o drom mit halauter hoi les his, un was an Beer-Sheba. Un job maras fichen, un chatchras len o Debleske peskro dadestar Isaak. Koi mukas o Jakob Beer-Sheba. Un o Jakobeskre tchawe hadan pengro dades, pengre tchawen un pengre romjen an kol wurdja, hoi o baro rai pral Egipten lenge bitchras. Un jon lan pengre fiche un halauter, hoi lan le an o them Kanaan, un djan an o Egipten, o Jakob, peskri tseli familja. Leskre tchawe un leskre tchawengre tchawe, leskre tcha un tchawengre tcha, leskri tseli familja anas job peha an Egipten. Har jon an o them Gosen wan, pandas o Josef i graja glan peskro wurdi un uleras an o them Gosen, pash peskre dadeste Jakob. Har o Josef les dikas, tchiwas job peskre mussja trul leste un rowas ap leskro petch, un nai heras gar pre. Kanna kai dikom tut un djinau kai tu djiweh, kanna nai merau me. Un i Israelitarja djiwan an Egipten, an o them Gosen, lan bud tchawe un wan i bari familja. Un o Jakob djiwas an o them Egipten 17 bersha. Un job was 147 bersha phuro. Har ko tsiro was kai merell lo, kharas job peskro tchawes Josef un penas ap leste: Te hal mange latcho, de tiro wast koi pre, te rikwess tiro lab. Paske man gar an Egipten. Te hom mulo, an man dran Egipten win, un paske man an i grufta pash mire menshende. Me krau har tu peneh. Un o Jakobeskre tchawe kran leha jaake, har lengro dad lenge les penas. Jon anan les an o them Kanaan, un paskran les an i grufta, ap ko kotar phub pash Mamre, kai kharella Machpela. Ko kotar phub ginas o Abraham fun o Hetitari Efron, te well les i grufta peskri familjake. Har o Josef peskro dades paskras, was job pale an o them Egipten, job un leskre phrala un halauter kai leha djan.